Bekhyah akhikya Tsingrangba yu khüdu ihsa müchangnü nyichokonü hiba amüsaba kulanü ihsa amüwa nguko tsinunge. Chenge Tsingrangba yu khüdu changdanung azengtacho throcheh lile. Ako hütsü ahi azengtacho lanü Job, Job akhi mükyeba sang arüh kih lanü thare. Job chapter 23, verses 8 to 10. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla ihnü khinung. Ihnü nyü chürolang yangchiko ta Tsingrangba hütsüla mühle. Nyü züdulang ihnü abi yangchiko ta ihnü abi müshirü. Kikulang ko kichinglang Tsingrangbanü nguchire ta ihnü abi müngu. Ta Tsingrangbanü ih mütra apüm müdhele. Abinü ih tazo thingkhang ih müsa ngunung. Thare khe tsüsü. Abinü throchehba langla tsü ihnü yuje cho tsere ko khüdesü mürümchi Abüdongba Tsingrangba yu rangcheh yuchirüti abinü ala müwajang. Job-nü Tsingrangba khüde liro? Where is God? Tsingrangba khüde liro? Abi phamüling tirü müto. Alimih la müshiro thingchoba phamüling. Hütsütade Job dangkhidangnang. Job-nü lung mükyang. Ihnü lüpchola yangchi thingko. Ta ihnü Tsingrangba müngu. Atocho ihnü mümüdhe. Ako yonü lile hila. Hi nengdang Tsingrangba yu khüdu ihsanü asi azengtacho lanü sü azikyah hironung. Ako yorütanü Abüdongba Jisu Khrista nengla nüte bekhyah akhikya kyo chodanyüre. Nyüpa müipi lasih king yonglang dangkhidangnangnü hiba yu hi nyichonung kihchire ihsa müchangnü nü amünung. Abüdongba Jisu Khrista yu lede nünü yuchiyaba ta khode dangkhidangnangnü nünü nyiro hütsü nyümong hütsü bekhyah Abüdongba chahnü amüwanung amüla ngure. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu nyichonung lasih king khangdujang ko arang dangkhidangnang chasoh nyire. Silent prayer, lasih king khangdujang ko arang dangkhidangnang chasoh nyire. Amüiba Tsingrang, nü khüde liro? Adrongpi ihrünü kihchicho müyuchirü roh-i, mülalingrü roh-i, ta nünü la bekhyah apüm la ihrü tore, langnüre, uwa, nü khyang anengse amüla jüre. Nü yu khüdu nyichonung, yudsirüti lasih king nünü khangdujako, nü khyang anengse amüla jüre. Nü nengla adedinü tikeh, nü Khrista chahnü amüwanung amüla ngunung sürü ching dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Nü akang la akosha khütopi müto thingcho, nü akang la khütopi longri thingcho, nührü kukhi la, nührü mülung la, Abüdongba Tsingrangbanü tusü münguchi, tusü mah ako khütopi suza thingcho, ade ihnü nüte tsingdhingcho-i langla nünü hore, yuje hütsütade, hütsütade, hütsütade ko yonung rungnüm linunge. Job akang la, alimih la, khode ihsanü Job wakha hi khiwürünang, ayonung mükohba, phamüling, hinung mükohba, lümtanü, alongri, amüla shirüko, ihsanü arüh, kehko taku, akhi mükyeba sang, hütsüla khode thingwürünang, hila yo-i khanglang, nyü khüdunü hita shi, Tsingrangba khüde liro, nü khüde liro, ako yangchinungba, ako yonung tsü, Abüdongba te yonung tsü, yudsi mülarü, sü lichorü, yo-i khangla, Ta Job akang la, abi licho kuthsi apüm changpü, abi khyang müwajücho tsuzarü apüm sopü, tsuzarü khüdu sücho mii, müko phamüling. Turü khüdu sücho mii müko phamüling, ata turü khüdu sücho kukhi yangbanü. Arüh alongri la thapta pümde akang la hi itai ko müwajüba, akang ayung liroba, kang kyure milang 80 plus tashi kang roba khanglang, süba tsü müko hi müling rale ko atsudhrenü changdade, khütang phamüling tsü lümthingnü licho ata. Hütsü kyo sünü la rangnungrü, kukhi la, nye khüdu sücho mii müko khangla, Job akang la, tsuzarü apüm changpü, sopü, kuthsi apüm changkapü, hütsü du mahre, apu akang la, akhingchi tirü, alimih la, hiba akhingchi, afa apüm, apunü ngu azanü rütsang tsukhang, khüdupinü atranung ke alongdi müli, lipü khyah, Job nü, akhi mükeba asang la, khütang tsitsa yo liba tsü. Thingwarü, dangkhidangnang thingrü, kihchi thingrü, ihnü, kihching langsü thingchachoko, ihnü, kihku langsü thingko, ihnü, lüpcho lang, hila Bible la, khütang tsitsa yo lile, ihnü, nye choro lang, ko, nye züdu lang, apüm lang, ihnü, yangchiko, ihnü, Abüdongba yangchiko, ta Abüdongba, nü khüde liro, ako yo lile, Abüdongba, nü khüde liro. Job akang la, thrachi rümchi, hiri apüm, phamüling amütikehnung apüm tikehpü, alongdi müli adila rüla zütu, la siking apüm sünü, alongdi müli, Abüdongba Tsingrang, nü khüde lirorü, tu tsü chorü, ako abinü yochoba, yo. Ta hila, achangka la, khode, adisi sünü, thingwarünang, Job nü, hisa yo lile. Ih khüde liro, ih sünang, ihnü mii mümüdhe. Huya imai. Ih khüde liro, ihnü mümüdhe. Ih mii nü atingkang, amükyang rükang, ado rükang. Alongdi mühle, Job nü yoba tsü. Ipu mii khüde tsü rachiro, khüta thsaro, tu tikehro, alongdi müli kangpü ko, ko longri yochoba, phamüling yochoba, Abüdongba Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Tanye hila, akünyang yuse, arangcheh, arüh thare la, adisi Job nü, hita yonü lile. Ta Tsingrangba nü, ih müta apüm müdhele, abinü ih tazo thingkhang ih müsa ngunung. Ihnü Abüdongba Tsingrangba müngu, ihnü kihchi thingko, ihnü yangchi thingko, ihnü mükap thingko, ta Abüdongba Tsingrangba khüde liro. Tu kangchorü, ih nengdang Abüdongba Tsingrangba chapü chomao. Ako yo lile, ta hila abinü yoba tsü, ihnü abi müngunge, ihnü abi müshirenge, ihnü abi müthingchenge, abinü ih thsa chakehcho kuwa apüm khiche, abinü ih tu suro la liro apüm müdhe lile, ako yo lile, Abüdongba Tsingrangba yula, ihsa tunü Abüdongba Jisu Khrista khüde lirünü. Ihsa tunü Abüdongba Jisu Khrista tsü tu kyorünü. Ako ihrü mütoba, ih mütoba, mümüwajüba, lang mükhangthujüba ko yorü tu mahla, Job nü, tsingdhing müpa achangka lang. Ta Abüdongba Tsingrangba nü, ih khüde liro, tu nguchiro, ih mütaya, pama abinü la müdhe lile re. Ihnü tu lümro hütsü bam diche ngulere. Ih thsa cha kuwa mii apüm khiche lere. Abüdongba Tsingrangba nü. Ih tu mütsarüba. Hitoi khingchi. Hitoi phamüling la. Abüdongba Tsingrangba te question. Tanye Abüdongba Tsingrangba te yoba tsü. Nünü la ih tu liro tu phamüling tu lümro apüm müdhe lile. Abüdongba Tsingrangba nü lüpcho müdhe lile ko, amüi sünü tsüti, nü alongdi müliba suro la züdurü roh-i, nü khüta mütsa lümdanü ade, phamüling nü chingba, anguchinung hitoi yobapa, nü tside nü tsütiba, alongdi müli asanung müli, alongdi müli tsuzarü akhi amüdhe kang khüdu anyü tashi züdu sorüba mah, ako arüh nengdang education thsadarüba mah, shang khüdu anyü la kep thsa ade la alongdi mühle ko lümrü mah, ta ihsa tunü khüde Abüdongba liro ko, ihsa tunü münguchehrüba mahla, ihsa tunü Abüdongba lümcho müthingchehrüba, münyichehrüba mahla, Abüdongba nü la aronung suro nengdang tu nguchinung, hütsü chong lile ko Bible la, khütang tsitsa yo lile. Abinü ijü thala kuami khütoi longchoro, kua khütoi kero abinü müdhe lilere. Akhang nü phamüling tsü khütaba mümüdhejünungra. Hütsüko Khrista khyang hiba phamüling tsü jang. Ako Abüdongba Jisu Khrista khyang nguchisong. Abinü hütsüla nguchinung. Rom reyang Reverend Paul nü thachoba akhi thüre khe 11 arüh sangreba müya, arüh sangreba müya. Romans chapter 11 verse 34 la hita yonü lile. Abüdongba lümcho sünü müdhero, ako yo lile. Abüdongbanü nü nengdang lümchung külüpjüba tsü. Abüdongbanü nührü kukhi, nü akang nengdang lümchung chung yoba jüba tsü. Sünü müdherorü, sünü mümüdhe. Abüdongba Tsingrangbanü nyüba müipi khyang lümchung külüp yoba jüba, hütsüba lümcho la tu nü zerü tsü, ihsa atünung aringnung tusü mühle, ihsa tunü müchi, ihsa tunü mükohcheh, ihsa tunü müyingchehreba, ako Job nü, Tsingrangba khüde liro, Tsingrangba khüde liro, hitoi phamüling, hitoi nyüli, shangrü apümnü chacha chapeh, lüpcho phamüling lile, Tsingrang nü khüde liro. Tange, ihnü hütsüta chonge, ihnü hütsüta yonge, Abüdongba Tsingrangbanü lao, ih akang ako ih lümchung, lüpcho müdhe lile, Abüdongbanü nguchire. Abüdongbanü nguchi nguchire, ako Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Asi azengtacho yang ronung, khode ihsanü Johan akhi asang, la tsü dikehnü khinungnang hila, yukheh atsa adikehcho khüdu ihsanü lede ngure. Arüh jünirü asang, Mary, Martha, ako Lazarus, Lazar, ako yonung Lazar, Mary, Martha, Lazar, arüh asang, ku khüdula, künyangtanü liko, ako lede Jisu-nü khütang müsi chonü, arüh müi müchümta, wüliro licho apüm la, Lazar rokula, mütongnü, singwa yongnü, kya shangli, apalang wüli, ako Jisu pümchoba, mütam atsa khüdu, lichoe, ako Johan asang la, ihsanü khütang tsitsa ngure. Nyümong khüdu, Jisu müli bekhyah Lazar khütang changnangcho, adikehcho la yoba tsü, Lazar khütang changnangko, alongdi mühle, abi sünung tsü changnang pehcho tsü, lede Jisu ro arüh kula mütongba sü longri lümchehcho, longmi lümchehcho, hütsüko, afü nyünü, Mary ko Martha nyünü, ai, kula, atrodarü khürüte, shangrü müyangrü khürüte, Jisu khüde lirünü yangchiwang, ako nünü müi liba, Lazar sü changnangle ko yusi chang ha, ako yocho. Hiko wüba Jisu te yoko, ako hila khode Jisu te yochonang. Ihsanü thali, ala tsitsanung khyanglang, Johan thüre khe, tsü ihsanü hita khinung, Johan thüre khe, arüh asang lanü khinung. Afü nyütsünü Jisu yang yusi müdhe yocho, Abüdongba, nünü müipung fütsa lile, arüh müyang. Khode Jisu-nü hütsü yuchicho, abinü yocho, hiba fütsa hi asünung tsü mah. Hi Tsingrangba hechinung nengdang, ko hi khunü Tsingrangba tsurü hechisohnung. Abüdongba Tsingrangba tsurü Jisu Khrista-nü khode hiba yusi tsü yuchicho. Jisu Khrista-nü Lazar changnangba tsü abi asünung tsü mah nora. Tangyang, hi Tsingrangba hechisohnung tsü ya hiya nguchinung. Khyanglangnü Lazar tsü changnangre. Akonü Bible la khütang tsitsa yo lile. Anirü changnangrübai, Jisu tsü nyüh ali mürorübai, arüh kunung apüm rükuko, mükyangrübai, aza, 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 aza nü sa müko chichi kangberübai, Lazar mülire, riba bungde yorüba, ai, Jisu-nü tu yocho, khülorü, khode ronungrü, nü mürü yingrüba, Jisu khülo. Job-nü, Tsingrangba khülorü, khüde liro, ako yangchicho kyo. Kula lirüti, afü nyünü nüpü, atrodarüti, Jisu khülo. Hila sü Jisu müze, Jisu müro, Jisu khülo. Ronung e choire. Abi za ronung e choe, ite ta yoko. Khang ade ta shi mürorümao, nü mürünü yingyarüba. Akyang jünung shulüm, khüta khüta nge Jisu tsü rokhangla, ini Lazar tsü kyangnung e. Ili Lazar zanü ata chungnung e, alongdi amüla. Nü mürü yingrüba, müro chong, yingdu yingrü müro chong, imükhre langla, zi charo wa mükanyang penungba, yingdu yingko, yingdu yingko, kilometer ashula nüro nungbai. Müro, aza aza ying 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 ying, changa peko, Lazar sü so peko. Alongdi mühle, adela, nguchidi apüm thümba, Abüdongba Jisu Khrista müroide, Lazar so peko. Anguchinung apüm thüm, funeral service apüm kadokoya thüm, novena tharang peko, nguchidi apüm, tu anguchinung liro, chodanungba apüm, aza yu apüm, chona, lepcho adela, changa peba, churang peba. Aka tu Jisu Khrista abi mono yola rochoirübai. Limih shutai langlang ava anyünung ke. Tsüta de müro so peba khanglang roba tu ra. Tunü khüta khüta Jisu tanü lango la nguchinung eba müdhe lile. Tange Tsingrangba yula ara thare la tsa, Lazar tsa sanung tsa, tsangnang ma nora. Tahi Tsingrangba sanji he chiso nung shulam, abi tsaya hiya nguchinung shulam. Lazar tsa tsangnang raba tue. Ako yobe ko, Jisu na lapcho. Chele na, na ningdang tu nguchinung, na rukuki ningdang tu nguchinung, mathebe le, mathebe ko re, Jisu na mathebe ko. Abi hatala hita hita bonung, hita hita bonung, hatata shi. Abi hita hita bonung, apa mathe lile. Tange Jisu tsa, khetang chang na nguchira roi. Kamadio Jisu ro chide, Jisu de, afanyana, yobalinung, ne tuebe de manu maro, ne rocho, rocho elangla, ini masabaliba, nana samai ramarato, abi nana kyang jabaliba tacho, tuebe na ade du rocho ra, tharang beko, funeral service tham beko, ade la nyamung asang maya khuti beba asakam na ching, along di male. Tsangnang lile de zinung mathe chapa, tharang beba nyamung asang maya liba rocho eba zala manu ra kore. Khade liro Jisu. Nitare lamla la, along di male, nguchidi manu beko. Adela nya za dule ko yonung tsana. Ta Abüdongba Jisu Khrista na yoba tsa hila, anyi chonung asang. Isana nyi chonung. Anyi chonung asang funeral service apüm thambe ba nguchidi anguchinung apüm thambe cho ta Abüdongba Tsingrangba na nguchire. Abüdongba Tsingrangba na number khadula. Abüdongba Tsingrangba na, Tsingrangba na nguchire. Tsingrangba na nguchire. Tsingrangba na nguchire alimih la. Abinü nyingchocho kyo, manu, mamanu tu samale, akyangla, Abüdongba na nguchire ko, misha sonung shulam, abi manu cho. Abi manu ba ze hita du manu cho ba ma tanye, Abüdongba Tsingrangba na alimih la, hita shi ko che nguchire, hita shi tsaya hiya nguchire ko, hata limih kyang mathe sonung shulam, Abüdongba Tsingrangba tsurü Jisu Khrista manu rochoe, ako yolile. Anyula, nana lali nongkole, nana tsingki nongkole. Tueba manu cho. Saya hiya ala tike sonung shulam. Abüdongba Tsingrangba nguchi. Rang liba tsa. Ala tike misha chanung shulam. Manu cho. Abüdongba Jisu Khrista manu maroba tsa. Kode isanü arüh 35 la kiting nungnang Jisu tracho. Mala khati akhiuba Bible yola akhiu tsü Jesus wept. Jisu tracho. Jisu na tracho. Hiye ko. Johan 11 arüh 35 Bible yola akhiuba tsü hatse. Jisu na tracho. Asangula Jisu na tracho. Abi manu roko, yuje na tharang beku, Jisu na tracho. Tanye Jisu na mathele. Tu nguchinung abam za mathele, ta hatala abi masi changnang, abi phamaling na. Ngusoba, ataza, Abüdongba Jisu Khrista na, naningdang phamaling na. Abüdongba Jisu Khrista na, Mary, ako Martha rü, ako arüh kuki, ako amayang, abinü mailiba, Lazar ningdang, masi tsana traba, ataza. Abüdongba Jisu Khrista na, hiba phamaling, nya khadu na khadu phamaling, hiro danungba, hiroi, alimih la lide, tronung, hiroi, alimih la lide, longri tro danung, phamaling la tro danung, Abüdongba Jisu Khrista na, isa kyang, hilana anyi chonung cholile. Jisu-nü arüh kukhi abi trah, abi phamüling cho kunü comfort thsajücho, tachichücho, longkyang, müsikyang jücho kyo. Chünye, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü akang la tu nguchiro. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nengdang nü rükukhi la tu nguchiro. Hütsü tsünü Abüdongba jingte nünü wükonü, aparü nengdang tachicho, aparü nengdang nguchi atsa nguchi, Khrista-nü hita trore ko, ako Khrista-nü hita thsare ko nguchi sohnung shulüm, müchikeh jüchonung shulüm, Abüdongba-nü hiba yukhu nüte thsachire. Nü tsü aparü nengdang tachichürü khüdu, nü tsü aparü nengdang müsikyang longkyangrü khüdu, nü tsü aparü nengdang Abüdongba Jisu Khrista-nü kukhi la tu anguchinung liro, hütsü apüm akongu nguchi trororü tsü yuzi thsanungba, bekhyah chibeko ko Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Ihsanü, hila khode, Abüdongba Jisu Khrista yu la thingwürünang, khode, hiba asücho lanü, alongdi müli, Lazar, chürong, nü yüpse liba la tsünü, asünung tsü, nü changnangcho mah amüdo. Tange Tsingrangba nguchi mishanung shulüm nü, süchoba tue, Lazar nü kung lanü, chürong, ako yode. Jisu Khrista münucho khyanglangnü, akongu Lazar kangli rosohcho, ako Lazar kangli rosohba khunü, limihnü hütsüba mükyala lirünü ko chünye tashi ihsanü, Abüdongba Jisu Khrista tsü kangli roba Tsingrang-e, kangli rosohba Tsingrang-e ko ihsanü yuzi testimony, akang yuzi jüchire. Kangli rosohba, Abüdongba Jisu Khrista tsü kangli roba Tsingrang. Hiba kangli roba Tsingrangnü, nü tu nguchiro, nü tu lümro, ako nü lümchongnü thingki apüm müdheba, nü kuala, ade ih kuala, anyüh khütoi, athu khütoi, Abüdongba te, Jisu Khrista roko, hila yaba tsingdhingcho-i langlang, abinü yochehnung tsü, ih lümchong, nü lümchong, ako ihsa lümchong, apüm tsü müdhe lirü thsachonü. Abüdongba Tsingrangba yu la, ije tunü, müyudsirüba mah la, ije tunü, Abüdongba chah mülunglangrüba mah la, ije tunü, ya, kümüde ya, hita ko bala ko a mükonang, kümüde ya, hita nguchi thingko bala tsü mütsünang ko yorüba mah, Abüdongba Tsingrangba-nü la, bekhyah becho la, achonglangnü cho nguchirorü, münubeko, alongdi müli asüsü sobeko, achurang sü churangbeko, la cho thambeko, tange kangli roba tsünü, ala Abüdongba Tsingrangba tsurü, Jisu Khrista tsü hi Messiah-e ko misha jücho. Abüdongba Jisu Khrista-nü lüpcho nguchi tsü atsa nengdang du nguchire, ako hiri apüm tsü ihsa akang la tikeh wünung nengdang, tikeh sohcho-i pü Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Tsingrangba-nü ije kyashang yüpcho lide, ije wüliro lirü chide, ije lük, bekhyah khüdu nengdang, ade hiba amübü kula, abi yu nyichonü, abi yu changdanü lirü, ta amübü, shisohbü khanglang, akhabu tu tikehnung, ako atu tu thsanung, Abüdongba-nü la, nü nengdang lümchong tsü külüp yoba jolere. Hütsüeko Abüdongba te long müsoh, mütikehjü, münguchijü, mümüwajü, hitai, hitai ko yonung alang mühle. Abüdongba-nü, ije nyümong apüm müdhe lile tsü. Ade la hiba shang khüdubinü, amülichiba robeba DNA. Ihsa akang, khode changkanung, khode sünung, hütsü mission khüdu, chüroko, ashenü, hütsüla test thsaba, tsi lakh adrong chüre thsae, kang adrong khuziko, ako hütsü pekhulang, hütsü DNA test thsanungba, lakh müya chürele, ako ihnü yukheh khüdu yuchilile, kang adrong khuziko, ta adela hütsüdenü adrong u thsanung. Ije tu nyümong sünung, tu bekhyah la ije changkanung, ije asha hinü test thsaba, shülang tsü hi changkanung tashi, Tsingrangba-nü lümlong jüko nguchichehrele. Hütsü parünü ihsanü la müngu, ta parünü yocho kümüdeo nünü atsau müdheba linung. Ta hiba DNA mission thsajüba, hütsü khunü kümüdeo oxygen yoba zingnü adesü wüsohnung, alang mii adesü külüpchehreba. Hiri apüm limih la artificial. Hiri apüm limih la nguchichehba yo hiye ko thsarüba du. Ta ije akang kutsüp yujeba khüi tashi khüi nyümong changkanungnang. Abinü khicheh. Abi hita shangrü chinge. Abi hita khainge, ade atsa nü chiba roh-i thsange, ade atsa ra phamüling nü chingba lirü roh-i thsange, ade sünung roh-i thsange, abi nyümong alang hütsü tsüorü. Ade nü nguchila amüko ngurü roh-i, ade müchi müchamrü roh-i thsange, alang tsüla nyijing asi hütsü vikehnung yoba chale tsüorü, müyingchirüba mahla. Abüdongba-nü la, hütsüri apüm khiche, müthe abi müyola yobaba ija akang nengdang nguchirüba re. Abüdongba-nü lümchung, lümchung apüm chongkonü notserüba re. Hütsüko Khrista jingte yocho du nyiba. Abüdongba-nü tula tsengrünü hütsüla tserüti nengdang, nü nengdang khodesü amünu mühleko. Nü nengdang phamüling mühleko. Kang anyü asang dashi alongdi müli khutsiko. Hitoi nyingba baba ko. Ihsa lithro anguchinung sü hitoi chong yobaba. Chakang hita chongkeba khatanung ko lümyaleta. Khrista-nü la, müsi mülanü chehcho ko tsenung tsü ihnü hütsü nyümong sü hütsüta tronung. Ihnü hütsüta desü arüh lithro tsü hita tronung. Ihnü hütsüba nguchila tsü yingya khüde hitanü müchitsinung. Apüm tsü Abüdongba-nü chong yoba jüba hütsüla wünung tsü atranung aringnung du sü mühle re. Yuje du choko lasih ying apümnü Khrista khehla piyo jüba. Abüdongba te du nyingchoro hütsü müthsanyangba tsü khangla. Nü longdi liba tsü khüta khüta shirünung ko kochehnung. Nünü du müyutirüba mahla. Nünü du mülongdirüba mahla. Abüdongba-nü la. Nü nengdang lümchung atsa chong yoba chole. Amüi san atsati. Abüdongba Jisu Khrista-nü khodesü amüi tsurü khüdu, kosha phamüling la pehjürü mahrü tsü, akhu tsicho nengdang tsü hita khu tsisong ta Khrista nengla, pekhulang ako ngunü tsenungba, nünü mükochehnung e, nünü hütsüla khüta khüta atranung e ko talüm, Khrista-nü apüm müdhe lile, nü nyümong mii khiche likhang la, Abüdongba Jisu Khrista-nü alongdi müliba suro, changka beko adela abi sünung e, yusi jang ko yoko, tange khaku, chacho dangkhidangnang te, kang thüre münga, lage jüre ko adesü yoko. Abüdongba nengdang amükohnung du sü mühle, hütsüko Job-nü, alongdi müliba suro, iya kang hitoi changka beba, hitoi shang müshang ro ihnü kijing kikulang, nyecharo nyezadu apüm la ihnü yangchiko, Tsingrangba khüde lirorü. Tsingrangba khüde liro. Alongdi müli adela changka tsiko, ta abinü yoko. Ihnü du müyutirüba mahla. Ihnü du mülongdirüba mahla. Abinü la ih nengdang lümchung apüm külüp yoba chole. Abinü ita cha kua mii khichele. Ako abinü nguchi du nguchire. Hütsünü Job akang la. Longlümnü künyangnü adesü ala atsau amülichiba la wüchoba ihsanü ngure. Alongdi müli changka beba jünirü cha beba adela jurang beba. Müsi mükyangse lichoba Tsingrangba tsurü Jisu Khrista-nü kang liro sochoko hütsü khunü kang liroba Jisu ko tsicho. Jisu Khrista nengdang amünu du sü mühleko. Nü nguchi nengdang ko nünü thingke nengdang lümtanü phamüling lirü mah-o. Nührü akherü phamüling hirüti. Atümung iyang rong. Ihnü nührü khyang atbachi chonung. Ipha yingyale. Sürünü ipha hiko. Sürünü palu khala tiko nü tsero. Nü nengdang akohnung. Nü nengdang Tsingrangba-nü langpi yoba chole. Abüdongba Jisu Khrista yochongi tsenung. Ihsa apümnü Khrista yochongi khanglang, abi langla tse khanglang, amükohnung apüm tsü, akohnung kang jünungnung, khütoi suza liro, khütoi phamüling liro, ying, ying, ta jam jam, complain ta tsa, ying, Abüdongba tsü ying, Abüdongba Jisu Khrista-nü nguchi amüla nguchinung, ihsa müchangnü khi khüdu thsanung, khi shikhi thangyangba khüdu tsü khangthonung. Hymn number 51. 51. Thangyangba khüdu, ying ko ta jam jam, 51. Khangthu khangla, ihsa müchangnü yako thsanung. O la siking müküp linü, wanü hütsüla ko lile. Khode mümülichiba ko, hütsüla mülinyarüto. O ying, longlüm ying ko ta jam jam. O ying, longlüm ying ko ta jam jam. O ying, o